Acheng ha, po tang som yang me, sota. Wangshim phei, AC angpu tüman phei, tenyih pu Chongpa, Youth Associate Pastor. Hüyange niyumpa in charge wei yange chimpu, KBCM Khristan ümoilan. Konyak pangcham me, pumenok me, yui te pha pu hipak me khaksu sausan yange. Kahtong nyu me chele chele sausan te puta wang peng wei yange. Lakang opo sausan nyu sausan pa alanglan, ordained minister lan, hüyange Konyak ayi yonglan, hüyange yin kim oyonge supu Konyak kahtan au sin tenyih, hatüo Kahwang khümching yam me pai oktiki, tüman moilane, hatüo pa hipak ayin mei muhimanpu, awang ne Kahwang minyong pha, hüyange tüman moilane, mong mei saya, cheng hau minute second mong me Kahwang ngao chaya, solak jingne ngang kayo sa, hatüo yalak panan phengpu ngao i tamnang. Hong nyipu hat nyui, hatüo Arunachal me, tüman phei niyumpa wei yange tüman Arunachal Wancho, nyau nyu pumenok te, home revival tai yang ki, tüman chenge security team yange, te wei yange tüman kahta nyit te, hat nyi matang tai yange, ngoh yang ki, tüo phei me niyumpa wei yange council team atam, hat ngam pa yange tüman hat nyu ya tungui sa, tai team yong mei ya hüyange. Tüman sangsange, pumenok kenyinge tampu kia, tüman ling lak hang ingo atau khaksu ling tau yange, i yang ki, hüyange pumenok, moi nyi te Kahwang muhiman kelak sa, ating lak katenang. Tüman phei pa senok seko nyu me angam, i phei yin taipu awang nang o yang ki tümane, hüyange tüman i phei i om yange, hem nyi melok yang ki, ya sanya lima ya. Hatüo hem lok yang phei me, tawa ching inga mei nang ki sui i, ya mei sui i. Hatüo ki lok nang hüyang pui, aphei cham pa ongpu kang selilane hüyange, nyau nyu puman mu kahtalane, pa senok seko angam nang i inga cha ki ngohnang ki se. Hatüo ki ipu me, ye meipu ti i ya pui, meipu ti i ya pui no mane singlak, hatüo ki ipu me, ai tau lokpu ya sa hatüo ki taipu, hüyange, mong meipu ngao hatüo ki i tamnang. Kahwang ngao te tai shao me. Angao te cham pa ne moilan cham sa Kahwang ngao cha hatüo ki ihunang. Hüyang hatüo yuyu nyu me so yange lampulan, ating lakpu ngao song, Apostles' Creed. Hatüo cham sa tümane hatüo kia ihunang. Hymn lai me, page number nya ne yenang tüo puta, hatüo page number ipu yok, hüyang pu awang pa index pai shao me, awang pa hymn pai shao me, wangtang yoppu shao me ngohnang, hüyang atam hymn lai yingipu jingne hatüo screen me hau yang ngohnang, tüo khai me, tüman sot yange, tüman ating lakpu yong ching, hatüo cha me, cham sa tuk ki i hau sa, hatüo i tamnang. Cha nyi lim. Wangtang hüyange kahtok lingpu pa, okpu pa, achao pa, Kahwang te tao mengnang. Hüyange ih halompa, tüman Yongwanpa Jisu Khrista te, au hi Achao Yaha-e pum yikengpa ngai, wang nguipu naoya Maria pu, Pontius Pilate phang me sange pong, tangpe me ep, li hüyange mu, i yim ching te yu, nyih lim me i lipu me pu yange yi, i wangtang te ong, hüyange Kahwang ipa, okpu pa yak cha yi me so te ngohnang. Tüo khai, i ayinlan hai lipulan ngao phan ne yu kelak, tüo te tao ating laknang. Tao Achao Yaha te, wang phang pu nyu ha achaopu moi nok te, achaolan sepa sapu te, anu wene okpu te, pum nyi se yange yilak te, hüyange akim yenangpu ayin te tao-e ating laknang. Amen. Hatüo te paolak jingne tao tüman phei yelak pa, Hebrew lai aphong 12, aleng 14. Hebrew lai aphong 12, aleng 14. Kahta e seiphei jingmei ngohlak jingne, hüyange achaopa ayin me nyoi ne ngangtüo. Hang jingne, tüo pa yeuom pa au Yongwanpa nge ne ye ok. Hatüo Kahwang ngao ngohnang, tao tüman phei yop kuning. Achaopa, achaopa ata pa ayin Kahwang, nang te yalak minyong pha pwe tüo pa hipak amei muhiman pha tamnan jingne. Tenyih nang ha Jisu Khrista yang yipu nyih, nang achaopa nyaupu nyih te, nang temyangpu Khristan kahtalane, yuyui khümching me nang te yih nolak ne sepa jembong ngohnang. Konyak patan chingnyu me, hatüo KBCM nang achao khümching me. O, yan ning nang nyihalan, achue yonglan sepa jem ngohnang. Hatüo tang me, nang ang hatüopu nang ngao, saki mei mei nang ngaolak jingne, yin yong ngohnang, tokphei shi shao me nang omshi. Hüyange tao mongpa ki yeji, Kahwang nang mongpa ki ngao ne tampha. Hüyange hatüo ngao-a ngaopupa, yin heng jaipu moilan jingne. Moiman, yin ha ye ngao myange tampha she. Nang ngao tam hane taipu pong üla yue. Jesu menu yoppoi, tüolan shepa nang mong-a yeo. Amen. Sa teman ipu lai, hüyange hatüo Hebrew lai me yaphenyange. Tenyih tao teman phei ngao hupu. Teman ütinglakpu, hatüowa Kahwang nge oklak jingne. Ngohpu üyin ne myange ha she, hatüo ngao mük me yaphenyange, tao hatüo ki ngao hunang. Sa teman ipu lai hatüo lampulan, ngaoshong hatüowa, Jesu Khrista liyang phei me ipinlan. Kahtoknyu me, iman yoiyoi nyo te pungao me tam hane yane taipe. Yange iman aopu yema isamlak, yonge agreement ngaophen yahpu jane. Hatüo ki iyange, hatüo iman-e, sipa jamyange nyanpu yange ipu hatüo lai ngohnang. Hangke jiapoi, teman Jesu Khrista te ütinglaklak. Hüyange i lipu pu yang yipu üyin Kahwang ngohnang. Hüyange iye yelakpa ngaophen yuklak. Hatüo phei manhao manhao kahtoknyu me. Üyin me hüyange Kahwang shaoshan ngohlak. Hüyange hanghi tüo tao üting yelaklak. Hatüo tokte ülao Kahwang te yop yekhamlak she. Janpu ngaokhüm üyong ja. Hatüo me teman moilan om ngohnang. Khristan kahtalan üjoi üyong, hakpa longpa longmong naomei khongkümpu pinhei anglan. Aoyin Khristan ne myange, hatüo ngaokhüm phang me, hatüo ngao-a, teman te myange ngohnang, hüyange hatüo ngaophen yahyange iman-e bapti taiyange hatüo ke-a me taipu, tenyih teman te hatüo yaphen ngohnang, hüyange teman hatüopa me yongpu ngohnang. Lainyüo nahalan te leiwante khongkümpu lainyüonang. Aope wangpeng lim ngoilak kei, school te shonnang, inyu ipalan-e. Hüyange, inyu ipalan-e taipu jao ngohnang, nahalan-e lainyüolak, laimanlak, iman halak ütam ja tüolak she. Hayimlan yo, LKG, UKG me iman hango yetaipa taino hüyangpoi, class nga wok taiyang phei me-a, iman tüo, taipu ja hi tai ja ngohnang. Tao laimanlak hüyange tao ülam ja. Hatüo ke tao hanghi tai hatüo ling oklak she. Kaham manwei palan te leiwante-o. Kaham manwei ne tapu-a. Tening-a tenyih-a hatüo kah me, sheme lam hi tai ha li-a shemei she tailak, shemei she ha yinglak. Hüyange hatüo me shi mo ngohlak she. Takhei teme yenangpa kahamlak she tao ke-a, kahampulan ngohnang. Pheilei palan yo, yoi hanghipa me pheilei hatüo me üshao ngohlak, hüyange ülam ja meipu tüolak she, taiyange pheileipu ngohnang. Won hei wangpu kahtalan te leiwante-o. Taowa ye oklak te wonpu she aopu yetai, hüyange hanghi yoi ye mongpu games me, sport me omyapei hatüolan-e. Tao hatüo me okpu ngelak, hüyange nyih japa minmei tüolak she, hatüo ke-a, taiyange won hei wangpu te yupulan hatüo ngohnang. Kahtoknyu me hanghi ling, hatüo khongkümpu-a, jaja nga lingpu jan ho yenang. Hanghi jiapoi, üshao ngoilak, hüyange hatüo linglak she, taiyange lingpu kahtoknyu ngohnang. Hatüo ke-a, kahtoknyu me, mengpu wanglam ma ngohnang. Mengpu wanglam nga ma ngohnang hüyange hatüo khongkümpu-a iman-e iman taipu ke-a yopnang, hatüowa Kahwang jinang pei she. Hüyangpoi mengpu wanglam ma ngohpu khei she jao ja kihpu yeji. Hüyangpoi teman Jesu Khrista te ütinglakpu Khristan kahtalan teman ütinglakpu ükeng ja ngohnang, nahalan lainyüopu ke-a. Kahtok me ngohlak, hüyange kahtok me chingnyu nokshao ngohlak, hüyangpoi wangdang te onglak jingne lam leipu ne kahtoknyu me ngohlak. Hüyange kahtoknyu me üyin me ngohwante teman hanghi ling, hatüo tang me Kahwange ngaophenlak, hüyange teman meipum. Kahtok ne myange liyapoi, yaha-a wangdang ahngching me. Tuloi mei me ngohlak, hüyange nyih ja taowa Kahwang ngelak she, teman ütinglakpu ükeng yu yongjing-a hatüo ngohnang. Hatüo ke yange teman ütinglak-e, hatüo ke kem ngohnang. Hüyange kahtoknyu me shaipu ke-a mengpu wanglam ma ngohyange iman-o iman Kahwang te iman lingpu yopnang hüyangpoi, hatüo Kahwanglan-a aope-o ütinglak yeji. Kahtok wangdang lingpu pungao, hüyange kahtalan mei tampu pungao, hüyange lipu tang me yange yipu pungao, hüyange ngaophenlak jingne nyi she yulak, hatüo ükeng yu te teman ütinglakpu ngohnang. Hüyange iman-e jashin jashin-e kahtoknyu me, iman-e taipu ke yop üküm yapoi, üküm nyi iman aope-o üshao yengoilak. Hüyange iman-e mahlak, üyin yenangpu Kahwang te, üyin yenangpu yakke lingpu Kahwang te yop ükümlan ma ngohnang. Hüyangpoi teman ütinglakpu-a, ütingpa üyin Kahwang, kahtok wangdang lingpu, hatüo Kahwang te ütinglak-e yoppu hatüo ngohnang. Tüokih-e, yoiyoi pane she yopyange, yoiyoi pane she ütinglakyange, aope lilak ei, liyang phei me, yimyang palan phei jamme mulu wante taipu ne meng ma. Hüyange, ülao yakke lingpu Kahwang te yoppulan phei jam jam shimu, teman iman phei jam me ngohpu ne meng ma. Teman ütinglak-e yoiyoi ne, hatüo Kahwang te phanne pha ütinglakpu-a, hanghipa me yoiyoi ne menglak. Tüo jingne teman hatüo tailak ja hatüo ngohnang. Tüo jingne sapu Kahwang ngao lai me leiwante, teman lakpu, teman ütinglakpu ükengnyu yongjing hatüo kih-e haonang. Hüyange Hebrew lai sha tüo ipu lai te leiwante, hatüo kahtoknyu me ngohyange, chingmei, hatüo yenangpe ngoh meng ma. Iye aope-o Kahwang ngepu ye-oklak. Hatüowa Kahwang ngelak jingne, kahtoknyu me teman-e sheyongpu-a linglak ne ngai tüopu te, yaha ya aope-o toimei lingpu ye-oklak. Teman ngoiyang phei me, reason ngaiyang phei me, jaki jaki iyapoi linge ye-okpu kih-e, tao hüke nyan hahpu, hatüo hüke i hahpu, hatüo me sangshenyak she yam hahpu she, teyapoi, phenyang phei me hangke ye ipa pongpu kih-e, teman liyange, wangdang ahngching me ngaophen jingne man ngoipe, shangyang phei me-a, aope-o teman-e ite ütinglaklak jingne lei yepu ye-oklak. Tüo jingne, kahtoknyu me ngohwante, chingmei me ngohlak. Hüyange chingmei me ngoh ne meng ma, Kahwange monghalak. Hüyange Kahwang mong ne meng ma, hatüo wangdang ahngching te teman-e Kahwang nge ong oklak. Hatüo ütinglakpu ükengnyu hatüo me teman yong me ngohnang. Hüyange, chingmei te yelengpu, ao yenang, ongkümpu-a chingmei te lengnang. Hatüowa jathei li jingne shaaji, hatüo noksa mu chingmei wongpong ne mengnang. Shimnyu aihapa mu chingmei wongpong ne mengmang. Pumenok shot jing mu chingmei wongpong ne mengnang. Jathei lipa mu chingmei wongpong ne mengnang. Hatüo chingmei ngohpu kahtalan-a aope-o mongshang mongmengpu yenang. Hüyange chingmei yenangpu ne meng ma, aohe-o mongmeipu yetüolak. Hüyange hatüo chingmei yenangpa mongmei yetüo meng ma, hatüo Kahwang shishao me khakshu ngohnang ja she, ine ye-okpu hatüo ngohnang. Hüyange hatüo chingmei jeng te leiwante, mi yemeipe nge tüopu te teman me chingmei yengaipu. Mi yeshupu nge tüopu te teman me chingmei yengaipu. Mi te meinangki she i ye-ok tüopu te, teman me chingmei yengaipu. Hüyange hatüowa Kahwang ngao lai te leiwante-a, teman yemei tüopu jingne mi yemeipe ngepu ja she nang. Nang yemei kema tao yemei kema aohi kahtao mei yengene ye-ok. Nang te yemeipu kahtapa yongmeipu ngaomei iyapoi, hatüo te nang üting yelak. Hüyange i nyu ngoh wanglam ma nang te yemeipe sha ngepu. Hüyange hatüowa, kahta nyulom palom sha ja ükhong society te-o, nange yelengpu, nang yemongpu, nang ne mongjang me kahta te complain ja ngaiyang phei me-a, jaki jaki-e mei ngeyapoi yemeipu ne shaha tüo kih ngenang. Tüo jingne hatüo chingmei-a, mi-e phalak yejipe, yoiye ngailak, teman me ngai kema hei chingmei ngohlak, hüke ngoh kema hei teman-e Kahwang phei ngepu oklak ja she, kahtoknyu me ngohpu jingne hatüo inang. Yoi juteih mongjang, yejaoyang phei te-a, mi-e aopu jao yengepu. Yoiye yemeipe ngeyang pheilan-e hem yong meiye lokyapoi, hatüo me yemeipe sha jaipu, tüo kihpu. Kahtoknyu me chingmei yahhu yenangpu ao yenang. Hüyangpoi hatüo chingmei-a, teman mongjang-o teman mei yi me, nang me yenang tüopu te mi mepu chingmei yetüo ok. Tüo jingne hatüo chingmei yenang kema, Kahwang ngene ye-oklak ja she, hatüo ipu ngohnang. Teman moilan-e Kahwang ngelak hüyange Kahwang shong te peilak she ütinglaknang hüyangpoi, kahtoknyu me, chingmeipe yenangpu ne meng ma, nange Kahwang yengelak ja she, hatüo ke ipu ngohnang. Mi-e ipu ngao ja jaiyangki, nuclear bomb lingpu, hatüo kahta ja te kahta ütam me tongyange, hatüo ling shoyang phei me. Hüma hatüo nuclear bomb yephuppe miss ne menglak ja ngoh ya, shiwante, ai ngohlak ja ngohnangpu. Hangke, shitüopu te, kahtoknyu me chingmei ngoh kema hatüo nuclear yephuplak, hüyangpoi chingmei yenang kema phuplak. Tüo jingne hatüo nuclear yephuppe miss ne menglak-a, chingmei ngoh kema hei, shipu hatüo ngohnang. Tüo jingne teman mongjang teman yaha me chingmei ngohyange hei, Kahwang te kahta phei ngoh ne meng ma, üküm nyih, Kahwang nge oklak ja shipu-a, hatüo ngao ne ipu ngohnang. Tolai hem, telim hem me nyit lim te leiwante, Youngwanpa-e, Kahwange teman te ipu me, kahtoknyu me nyoitüoh numan-a, hüyange kahtoknyu me chingnyoitüoh, hüyangpoi hanghi toimei, hatüo lingtüoh. Hüyange kahtoknyu me numan-e hanghipa toimei lingyahpei, hatüo kaiye numan üyin me ngohlak. Tüo jingne kahtoknyu me ngohtüoh, Kahwang te ütinglak tüoh, Kahwang te i shetüoh. Hüyange hanghipa nang lingpu, hanghipa toi japu hatüo toimeipa ne lingtüoh. Hüke ipu ne meng ma, nange kahtoknyu mu üyin me ngohlak, yaha üyin nyipu tüolak. Tüo jingne hüke ngohpu ne meng ma, wangdang ahngching ngoi oklak ja she, kahtoknyu me chingnyoipu kahtalan te, hatüo ke i tampu, teman tolai hem me hatüo ngenang. Titus lai üpong 1, üleng 16 te leiwante, kahtoknyu me ngohpu kahtanyuha kahtalan numan-e, ütam jai, Kahwang shingnang she janne ok, hüyange Kahwange taowe shingnang she ine ok, hüyangpoi iman toishao kaiye, iye Kahwang yeshing she jannang, hatüo ke ngenang. Teman khongkümpu Kahwange shingnang, Kahwang-a wangdang me ngohnang she shingnang, Kahwang ngohnang she shingtüohpu te teman moilan-e yopnang, hüyange nyamnang, i shinang. Hüyangpoi teman lingpu toishao, teman ta ngaopu hatüo kaiye, nange Kahwang yeshingpu hatüo me ngenang ja she. Yopnok me, khümjing me yoppe khümwante, yonge Kahwange sha sha teman pe haolak ki teman moilan-e, hatüo ke yoppe khümnang. Hüyangpoi nang me taipu jutai, hüyange teman lingpu toishao, kahta ya sha hao tampu, kahta te mongmeang tampu, kahtalan-e yeshupe sha leipu, hatüo nang lingpu tao lingpu toishao, nyoi ngoh wanglam hüyange nang nyoi ngoh wanglam kaiye, nange Kahwang yeshingpa ne lingnang. Nang ju me hüyange nange Kahwang shingnang she, Kahwange shingnang she iyapoi, nang toishao nang lingpu kaiye, Kahwang nange yeshing she, nang toishao kaiye hao tamnang ja she, hatüo ke teman te ipu ngohnang. Kahtoknyu me teman ngohtüohpu te, sheman lam phi-a shupu ne she, yopjang yoppe, lingjang linge lingtüohpu te, hüyange yoiye ao yeshu she yetai, yoiye meinang ki she lingnang hüyangpoi, kahtalan-e teman te judge ne meang wante, hatüowa iya, hatüo nanga she iwante, hatüo kaiye, teman üyin Kahwang phei yehao oklak-a, tüo me ngaipu yang she, hatüo ke Titus lai te leiwante, hatüo ke nge onang. Tolai hem 24, üleng 3 mepu 5 te ngoi she leiwante-o hatüo me, Yongwanpa kahtang te onglak jingne aohi me wong ngohnangki. Hüyange i khümjing shejaopu te ngoi oklak jingne aohi-e wong ngohnangki, jao ngohnangki she i oklak. Moilan-e ngao oklak, moilan-e Kahwang tang te onglak she moilan tailak. Hüyangpoi, aohi yak me mak yenang, hatüolan hei ongpu oklak she, hatüo ke inang. Wangdang te onglak jingne moilan-e onghu tailak, Kahwang ngehu-e moilan tailak, hüyangpoi Kahwang ngelak jingne, hüyange wangdang te onglak jingne ya, i me hango mak yenangpu, i yak me hango mak yenangpu, hatüo hei wangdang te onglak hüyange hatüo hei i üjao khümjing te pei oklak she. Aohi me mongjang jao shi ngoh, hüyange aohi-e talei ye-i, hüyange aohi-e hanghipa jiapoi, yeshupe yeling, lappe lope yenang, hatüo kahtalan te ipu ngohnang, mak yenangpulan she. Hango mak yenangpulan, hatüo hei ong oklak ja she. Hatüo ke-a, Tolai hem te leiwante, hatüopa lam me ngenang. Tüo jingne, teman ütinglakpu hüyange teman kempu, teman yong jinge, kahtoknyu me ütinglak yange, sholakpa ne ji hüyangpoi, sheyongpu üyin jinlao shangshao ngohlak jingne, hüyange Kahwang mepu moiman tao üyin me, wangdang ahngjem ngohlak jingne teman kempu lamnyu me tenyih teman ngohnang. Tüo jingne hatüo te ngoilak jingne, hanghipa lam me teman shejao she ngohlak, hanghipa lam me teman mak yenang me ngoh oklak, hatüopa teman-e linge yelak te yelak jingne, hatüo i tamnang. Tüo jingne, Matthew lai me, Jesu-a i pinlan te üwangne ngaopu hatüo ngao shong me, hatüo ke ipu ngohnang. Matthew lai üpong 5 üleng 8 me, mongjang jao shi ngohpalan, hatüolan-a jinte mongmeilak, hangjingne iman-a Kahwang kahtalan meang tüohpu te. Mongjang jao ngoh kema hei, mongmeiye ngai oklak. Hüyange mongjang jao ngohyange aope mongmei me ngohlak ei, hatüolan-a Kahwang kahta ne ngohlak. Hüyange iman-e nge oklak Kahwang-a. Hüyange iman-e wangdang te ongpu oklak. Kahtoknyu me ngohyange, numan mongjang yejaopu ne meang ma-a, hanghi toi jiapoi, hanghi mo Kahwang shishao me shunang ja she yelak. Tüo jingne, numan mongmei ngohlak jingne-a, numan mongjang jao shi ngohtüoh. Hüyange numan mongjang jao shi ngohyange mongmei ngoh meang ma, hatüolan te ipu yang Kahwang kahtalan she. Hüyange iman-e Kahwang nge oklak, hüyange wangdang te onglak. Tüokhei me numan hüke ngohya she, Matthew lai me teman moilan te hatüo ke ipu ngohnang. Teman mongjang üjao ngoh meang ma, mi te pokpu yenanglak, mi te müktak aohingpu yenanglak. Hüyange mi te lingpu hüya she teishaopu te hatüowa Kahwang jingne toimei lingpu meanglak. Mi te ülam ja shüpshe haopu hüya she lingshipu te hatüowa Kahwange mongpu toi ja ne meanglak. Kahtoknyu me teman-e jai ja te teijam teiphongpu lingpu kahtoknyu ngohnang. Hatüo Christianlan teman wanglam ja ngohnang. Hüyange hatüo lingpulan te, yahpulan-e, hüyange ompulan-e, phapulan te yong mongmeiye. Hüyange shunang keshe leinang. Hüyange kahtalan mongmeipu halan me shopu hüya she yetailak. Hüyangpu hatüowa Kahwange mongmeipu hüyange Kahwang mongpu toi lingpu hatüo ngohnang. Tüo jingne numan mongjangpa hei jao shi ngoh meang ma, numan Kahwang kahtalan meanglak, hüyange numan chingmei me hatüo ngailak ja she, hatüo ke ipu ngohnang. Korinth lai te leiwante, üwangpa Korinth lai üpong 6 üleng 9 hei 10 te leiwante, numan me yejao yeshapu ütam ja ngohyang phei tea, hangkipu tingmo numan-e wangdang ahngching motleipu ye-oklak. Hatüo wangdang ahngching motleipu she iwante, teman üküm nyih Kahwang ahngching me Kahwang pei haolak te ipu ngohnang. Tüo jingne numan nyoi ngoh wanglam me, numan jutai me, numan lingpu me yejao yeshapu ngoh kapyang phei me-a, hatüo kaiye hangkeyange wangdang te onghu-e, hüyange hangkeyange Kahwang pei haowe numan hüke tailak. Tüo jingne numan-e jashin jashin teiyapoi, hatüowa numan-e wangdang ahngching motleipu ye-oklak ja she, hatüo ke Korinth lai me hatüo ke jaoshi ngohnang. Tüo jingne teman moilan ütinglakpu-a, Kahwang te, hüyange i üjaopa, hüyange i phei ngohlak jingne, kahtoknyu me hatüo ke ütinglakpu ngohnang. Hüyangpoi teman lingpu toishao, hüyange teman yejao yeshapu ütam me-a hatüowa yeshupu shingjang shinge, hatüo ke jonpu ngohnang. Ütam me-a yeshingpe pokpu ngohnang. Hatüolan-e-a, hangke tingme japoi numan-e Youngwanpa motleipu ye-oklak ja shepu-a, kahtoknyu me üyin me ngoh ok, hüyangpoi aopu lilak kei, hatüo wante yaha-a teman-e wangngoipu ken me yetüolak ja shepu, hatüo ngohnang. Levi toishao lai te leiwante, Levi toishao üpong ta üleng tet te leiwante, üngaokhümlan yong mei khakshu jontüoh, hüyange üngao te ütinglak tüoh, hüyange hanghi hatüo ngaokhüm hanghi-o hatüo khakshu lingtüoh. Hatüowa, taowe numan jao tamlak, hatüo ke-a numan-e üngaokhümlan khakshu jonyange, jaoshi jonyange, hatüo phei khakshu kem ne meang ma, taowa numan Kahwang ngohnang, hüyange taowe numan jao tamlak, hüyange numan jao tam ne meang ma, Kahwang pei haolak jingne-a, nyaishampu te ngohnang. Yejaope, hüyange Kahwang ngaokhüm, Kahwang mongpu ke yeling kapyang phei me-a, ampu ken me japoi, Kahwang ahngching te ongpu ye-oklak ja she, hatüo ke ipu ngohnang. Tüo jingne, hatüo kahtoknyu me teman ngohwante, Kahwange hanghipa lam me mong, hatüopa lam me teman mong küm hei, teman ngoh küm hei, Kahwang ahngching nge oklak hatüo ngohnang. Üküm yi me, Matthew lai te leiwante, Matthew lai üpong 6 üleng 14, 15. Wangdang ahngching te onglak jingne, Kahwange temanpu ümeng win tam phane she teman moilan-e hatüo tenang. Hüyange teman moilan-e ümeng win pha she hatüo ke Kahwang te yopnang. Teman yeshingpe pao ma ngohnang, shingyang shinge pao ma ngohnang, tüo jingne teman-e Kahwang te yoppu me, moiman yahkei sha yeji, ümeng win tam pha she ümeng jan yoppu ngohnang. Tüo jingne hatüo ümeng win küm hei, wangdang ahngching teman onglak hüyange iman hei Kahwang nge oklak, hatüo te ipu ngohnang. Hüyangpoi Matthew lai 14, 15 te leiwante-a, Kahwange temante i tampu ne-a, hatüo kahtoknyu me ngohyange, numan-e jahei ja te ümeng yewinpu ne meang ma, taowe-o numan ümeng yewinlak. Nange kahta ja te ümeng win okpu ne meang ma, nang ümeng-o Kahwange win oklak. Tüo jingne üwangpa teman wangdang te onglak jingne kahtoknyu me chingnyoipu kahtalan phei chingmei me ngohtüoh. Kahtoknyu me chingnyoipu kahtalan te i shetüoh. Hüyange kahtoknyu me chingnyoipu kahtalan-e, hanghipa Kahwang kahtalan hanghipa nyüolak kei hatüo me khakshu ngoh küm hei. Chingmei me ngohlak jeng nyüopu yang, chingmei me yenang ao, yenang okpu yang. Ümeng winlak-a teman moilan-e, Christian kahtalan teman me ümeng winlak-a jutai me hanyang ngohnang. Ümeng winlak she. Hüyange mi mopwante, mi jaki jaki wante, Kahwang kahtalan khei ümeng wintüoh she inang. Hüyangpoi aope yoi te hatüo jam peilak kei, hatüowa ümeng yewin oklak ne. Hüyangpoi sheyange, ülam ja pha küm hei hatüowa ümeng winpu ne. Tang ülam ja hayang hatüowa ümeng winpu ne ling. Ülam ja ite yo okpu ne ülam ja ling ütam yang hei, hatüowa ümeng winpu ne she, hatüo ke ipu ne meang ma. Nang kahta jamjam nang shim aiha te nang yupi jing shamten hoi, ümeng yewin okpu ne meang ma, Kahwange numan ümeng yewinlak. Hüyange Kahwange numan ümeng yewin phei me-a, wangdang ahngching te ongpu ye-oklak. Hatüo ke Matthew lai me hatüo ke ipu ngohnang. Tüo jingne teman ütinglakpu teman yong jinga, hatüo kahtoknyu me teman-a ite yoppe kümlak üyin me ngohwante, kahtoknyu mei me ngoh taopu te, kahtoknyu mei tu sho hanghe ngohlak kei linglak, hüyangpoi teman ükengnyu teman ütinglakpu-a, nyih japa wangdang ahngching me tuloi mei ngohlak. Yelilak ao yenang, khongkümpu lilak üjao lai ngao me ngohnang. Hüyangpoi Khrista me ütinglakpulan te-a, lipu she ye ipe, shipu she inang, meipum me shipu she. Hüyange hatüowa Kahwang ngao me yonge jaoshi ngoh taopu te, numan-a kahtok yahyange lingpu kahtoknyu menglak, hüyangpoi yaha-a wangdang ahngching ngohlak. Hüyange hatüo yaha me Kahwang ngao phen phalak. Meipum liyang phei te yaha-o lipu molo wen me jam ngohlei me-a, hatüo ke ye ngohlak jingne, meipum shangyang liyapoi yaha aopu üküm yenangpu, tuloi meipu wangdang ahngching ngohlak. Hüyange Kahwang nge ngohlak jingne-a, hatüo kahtoknyu me teman ütinglak wongnang ngohlak, hatüo jeng ipu nang. Tüo jingne teman-e jahei ja te ümeng win okpu ne meang ma, jahei ja phei chingmei ling okpu ne meang ma, Kahwange teman yom me hüyange teman nyih japa Kahwang ngelak. Tüo jingne Christian teman ütinglakpu yong jing hatüo ükengnyu, wangdang ahngching te onglak, Kahwang ngelak she ütinglakpu khei, kahtoknyu me ngohyange teman-e Kahwange mongpu lam me, khakshupu lam me ütinglak-a mongjonge ngohlak jingne, moilan ngang ha-o she hatüo Kahwang ngao kaiye nan pheng tamnang. Jaipalan üshei te Kahwang mi ma shi. Konnyüopa kaiye, hanghepa Kahwang ngao saki pha teman moilan-e, moiman-e yah-o she hatüo jaine tamnang. Teman toitim me hem ja lokha, Kholim tetet me ja. Hatüo worship team lan kaiye woiye teman hatüo toitim ne loklak. Iman te me tapu hipak mong me, teman yoppe yanlak jingne ngaomük ütam, hatüo ke i tannang. Tenyih Pastoral Conference taitam, tenyih teya sholak ngohnang, tüokhei meiye sholak jingne, ünyu lei iwante, nyiyompalan, iman kempu jongmei lam me, maya shaoshapu yengailak jingne, Kahwang üm shi-o she yoiyoi pumeinok te meiye ngoiyoklak jingne, teman nyiyompalan, Lower Tiru me jim me ngohnang, iman jingne teman-e yopha ngaomük ja me. Nyi shepupa me, kahtoknyu, juiwan yemeipu teman-e ngenang, Jesu-e, Jerusalem chingmei jingne yop ya she i üyin me ngohwante, hatüo i tüoyangki, hatüo Jerusalem me chingmei yenangpu ne mengkema, kahtoknyu-a shaaji, shopu ne, taten te kongpu ne ngohlak tüokhei. Hatüo Jesu-e i tüopu nyoi me, wehokpu teman-e sha hatüo wehok ngaoying jainang. Tüokhei Jerusalem chingmei jingne, teman-e yopha. Hüyange Christianlan, ükan phi me, shangne tampu persecution teman-e jainang, hatüo khongkümpu jingne teman-e taitüoha. Hongnyih meimei teman shong te ngoipu missionary lan ipu teman jaiyangki, Africa me, nangjange Christianlan te persecution phapu ngohnang. Teman kihpu, Jesu te mengpalan, mengpu wanglam me, nyanao jeinao, iman shangyang ngohnang, Christianlan khongkümpu jingne ngaomük nyi me, teman-e, iman jingne taitüo yopha. Lim shepupa me, tenyihpu, hanghe teman chingmei me ngohlak jingne, Kahwang ngao kaiye saki phanang, teman mongjang ya lili me chingmei onge tampha she, Kahwang te chingmei yu-e teman-e ke yoplak, hüyange, hatüo yop shoyange teman toitimpu ne ngohlak. Tüokhei hatüo yop shao me, teman moilan yongyange, Kholim tetet me ja, hatüo hem lokha moilan yongha. Mibu ngaomük lan yayange teman jamshe yope toishwa yopha. Temante kenpu üyin Kahwang, nang yayang shüpshe jingne opa nangte minyong phanang. Hatüo kahtoknyu me angi ngailak kei, ong kempu ite she me nokpupa hatüo ke ngohlak she nange temante nyüo tüoyangki. Tüo lili üshei teman-e ütahte ngaiyangki peinang. Tüo jingne nokpupa tenyih kahtoknyu chingmei, hüyange Jerusalem chingmei jingne teman-e yoppu-e. Kahwang nang yayang shüpshe kaiye, wiyok shüpju lili üshei lak ketamyange chingmei peilak jingne, opa nange kahta mongjang te chingmei juteih hanne tamshi. Hüyange nokpupa Kahwang, angshinne Christianlan teitoi teilangpu kahtoknyu ükan phi me hatüo persecution ngaolan jainang. Opa nangte mengpu kahtalan kahtoknyu forces-e imante kangyahpoi, ütinglakpu mepu yane yetailak jingne, jinte Kahwang nange wongnange iman juteih ya mongyongpu peine tamshi. Ütinglakpu me mongjonge yonglak, ütinglakpu yaphan mepu leiye yilak, hüyange opa ütinglakpu me wongnange nang phei sho she ünu mengpu wanglam me ngohlak Christianlan mongjang üshei me hatüo nangte ütinglakpu ütingpa üngan wong Kahwang nange pha tamshi. Hüyange nokpupa Kahwang, nyiyompalan Lower Tiru me jemyange ngohnang, teya kümpa taitam shoyange iman yanlak ngohnang. Tüokhei nang shüpshe kaiye nyiyompalan üyin toishao khongkümpu nange paoya. Ao hiphei-o opa Jesu yemeipu ngaolan jaine tatam, yoiye tüopu yoiyoi pumeinok te mongmei sheye leiyi oklak jingne, Kahwang nange samu shaotante iman kemlak jongailam, gari engine, juiwan, khongkümpu-a opa nange lam epetan shi. Hüyange nange shemei she teman yoiyoi pumeinok tangte nyiyompalan ünmeiye onglak jingne, Kahwang nange lam woipha. Tenyih nang shaoshanpa kaiye, angipa nang mepu chingmei ngaolan temante phateki, yoiyoi mongjang juteih yaha me jinte hatüo chingmei ngaolan ya-e, chingmei yahyange moiman phei yanlak jingne, nang kahtalan teman üsheite nange moiman tampha. Hatüo moiman yahyange sha yoinok te leiyining, yelakpe nang shüpshe kaiye temante paopha. Nyi she tüopa nang khümjing te manyi manyi jakipu nang shüpshe kaiye yompha she, shemelam phi taitam wangngoiye tampu jingne minyong pha-e. Yane tai me moiman yu yoppoi, tüolan üshei opa nang moi yo. Amen.